Нэгэтэ Баатар дүү хүбүүнэйнгээ байрладаг һэеы гэртэ айлшалба. Тэрэ өөрынгөө ажамидаралаар сэдьхэл дүүрэн бэшэ, ехэ шамарланги байгаа. Тиимэһээ ажабайдалаа һайн тээшэнь хубилгаха гэжэ дүү хүбүүнһээ туһа эрижэ ерэбэ ха юм. Сүльтим ахатаяа золгожо, гэртээ уриба. Ахамни, ямар юумэн һанааешни зобооноб, намда хөөрыш даа. Би ажабайдалаараа шамарланаб. Ангуушанби, харин агнаха һайн газар үгы. Намда өөрын минии гэхэ юуншье үгы. Би танда нэгэ онтохо хөөрэхөө. Урдын урда сагта нүүдэлшэ нэгэ отогой адуушан бүхы һүрэг малаа алдаһан юм. Тэрэ ехэ уйдхар гашуудалда абтаа бэлэй. Тиихэдэнь нэгэ сэсэн үбгэн тэрээндэ гүүн морёо бэлэглэһэн байна. Сагай үнгэрхэдэ гүүн унагалжа эхилхэдээ, эзэнээ адуун һүрэгтэй болгоно. Адуунайнь ферма ангуушанай ёһотой адаг баялигынь боложо үгөө бэлэй. Тэрэ отог соогоо баяшуулай тоодо ороһон юм. Энэ ямар үрэ дүнтэй болоноб? Энээн дээрэһээ тобшолол хэхэ болоо һаа, иимэ. Багаханшье һаа, баялиг боложо үгэдэг юм. Хэрбээ ши мүнөө юушьегүй байнаб гэнэш, тиимэһээ ехэ юумэн багаһаа эхитэй гэһэн ёһоор багахан газар үйлэдбэрилжэ эхилээ. Тиигээд энэ голойнгоо эрхим ангуушан болоорой. Золгүй ябадалшни саашанхи ажабайдалайшни сэсэн шиидхэбэриин эхин болуужан. Баатар дүү хүбүүнэйнгээ заабаринуудта урмашажа, оролдосотойгоор ажаллажа эхилбэ. Хүбүүн голой нүгөөдэ эрьедэ агнууриин һайн газартай болобо. Тиин өөрынгөө шадабари хүгжөөжэ, тэрэ голойнгоо эрхим ангуушан болоо бэлэй. Баатар дүү хүбүүнэйдээ ехэл хүхюутэй, урматай айлшалба. Дүү хүбүүмни, би шамда һайниие хүргэнэб. Шинии хэлэһэн үгэнүүд намайе зоригжуулаа. Би ёһотойл ангуушан болооб, ажабайдалайнгаа харгы олооб. Зүбөөр ажабайдалаа зохёожо эхилһэндэшни баяртайб. Ехэ юумэн багаһаа захалдаг. Тиимэһээ бага юумэнһээ эхилхэеэ бү ай. Сэсэн мэргэн заабаринууд ажабайдалаа зүбөөр зохёожо, жаргалтай ажаһуухадатнай туһатай байха.